ܗܘܝܬܘܢ ܪܒܐ ܒܣܝܡ̈ܐ ܩܐ ܕܐܗܐ ܐܝܩܪܐ ܩܕ ܡܘܬܝ ܠܘܟܘܢ ܥܠܝ، ܘܗܪ ܒܥܕܢܐ ܕܒܥܝܢ ܕܪܝܢ ܫܠܡܐ ܥܠ ܟܠܗ ܫܡܥܢ̈ܐ ܡܘܚܒ̈ܐ، ܘܥܠ ܡܠܬܝ ܣܘܓܘܠ ܟܠ ܐܝܟܐ ܕܝܠܗ. ܐܢܐ ܝܘܢ ܓܠܢܬܝܢ ܘܪܕܐ، ܫܬܢ ܠܝܬܐ ܡܢ ܝܡܐ ܓܘ ܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܗܠܒܬ ܐܕܝܐ ܐܬܪܐ ܕܥܝܪܩ. ܐܢܐ ܐܝܡܢ ܕܝܘܢ ܗܘܐ ܚܕܐ ܒܪܬܐ ܙܥܘܪܬܐ، 7 ܫܢ̈ܐ، ܝܡܝ ܪܒܐ ܙܘܕܐ ܟܐ ܐܬܝ ܠܗ ܡܢ ܙܡܪܐ، ܣܒܒ ܓܢܗ ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܙܡܪܬܐ ܕܟܘܝܪ ܕܥܘܡܪܐ. ܐܝܬ ܗܡܫܐ ܟܐ ܓܪܒܐ ܗܘܐ ܙܡܪܐ ܗܘܐ ܡܢܝ، ܟܐ ܡܣܩܐ ܗܘܐ ܠܝ ܐܠ ܚܕ ܡܢ ܕܐܢܝ ܬܒܝܠ̈ܐ ܕcoffee table، ܬܢܝܐ ܗܘܐ ܟܠܝ ܐܬܢ ܠܐܟܐ ܕܩܠܚ، ܐܢܐ ܒܝܬܒܢ ܐܠ ܕܐܗܐ ܩܢܦܐ، ܒܥܝܢ ܐܢܝ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܕܝܗܘܘ ܡܘܠܦܬܐ ܩܬܝ ܐܢܐ ܙܡܪܢ ܗܘܐ ܠܝ. ܐܝܬ ܗܪ ܗܕܟܐ، ܒܝܕ ܥܕܢܐ ܕܗܘܐ ܠܗ ܗܪ ܗܕܟܐ ܫܘܪܐ ܠܝ ܐܢܝ ܙܡܪ̈ܝܬܐ ܒܙܡܪܐ. ܚܪܬܐ ܦܠܢ ܓܘ ܒܓܕܕ، ܡܚܣܢ ܓܘ ܟܡܦܐ ܕܓܝܠܢܝ، ܚܕܐ ܡܕܪܣܐ ܒܫܡܐ ܕܡܕܪܣܐ ܩܫܐ ܚܢܕܘ، ܝܗܘܐ ܚܕܐ ܡܕܪܫܬܐ ܐܬܘܪܝܬܐ. ܬܡܐ ܒܪܚܫܢ ܥܠ ܕܐܗܐ ܡܕܪܣܐ، ܗܠܒܬ ܐܗܐ ܡܕܪܣܐ ܝܗܘܐ ܩܐ ܠܫܢܐ ܐܬܘܪܝܐ، ܟܠ ܦܠܛ ܗܘܐ ܡܢܗ ܟܐ ܗܘܐ ܪܒܐ ܨܦܝܝ ܝܠܝܦܐ ܠܫܢܐ. ܬܡܐ ܗܘܐ ܠܢ ܕܪܡܐ، ܟܐ ܗܘܐ ܠܢ ܩܐ ܥܐܕܐ ܙܥܘܪܐ ܕܪܡܐ ܟܐ ܥܒܕܚ ܗܘܐ ܝܢ choir ܟܐ ܙܡܪܚ ܗܘܐ. ܬܡܐ ܫܘܪܐ ܠܝ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܙܡܪܐ solo، ܫܘܪܐ ܠܝ ܬܡܐ ܒܙܡܪܐ. ܚܪܬܐ ܐܚܪܢܐ ܐܝܟ ܥܕܢܐ ܥܒܪܐ ܓܘ ܫܢ̈ܐ ܕܥܠܝܡܘܬܐ، ܐܬܐ ܠܝ ܠܐܡܪܝܟܐ، ܣܒܒ ܐܝܬ ܗܘܐ ܠܝ ܚܕ ܚܠܘܐ ܓܘ ܐܡܪܝܟܐ ܕܝܠܗ ܚܙܝܐ ܗܘܐ ܠܢ، ܐܢܐ ܝܡܝ ܐܬܐ ܠܢ ܠܐܡܪܝܟܐ. ܝܡܝ ܝܗܘܐ ܥܢܐ ܝܘܢܢ ܕܓܘܝܬܦܐ. ܒܒܝ ܝܗܘܐ، ܫܡܐ ܕܒܒܝ ܕܗܪ ܚܫܒܢ ܡܘܚܪܐ ܝܠܗ، ܝܗܘܐ ܝܣܪܝܠ ܝܘܢܢ، ܗܘ ܕܣܛܠܘ ܝܗܘܐ. ܐܢܝ ܒܥܕܢܐ ܕܥܝܪܩ ܐܚܪܢܐ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܐܠ ܒܓܕܕ، ܥܕܢܐ ܫܢܬܐ ܕ18، ܬܦܝܩܐ ܝܢܐ ܒܝܕܥܠܗ ܓܘ ܒܓܕܕ، ܓܒܝܪܐ ܝܢܐ ܒܒܝ ܝܡܝ. ܐܝܬܢ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܒܥܝܬ ܝܕܥܬ ܒܘܬ ܕܝܝ، ܐܢܐ ܐܚܟܝ ܟܐ ܝܕܥܢ ܩܕ ܡܢ ܐܝܪܢ ܐܬܝܐ ܝܢܐ ܬܪܘܢܬܐ، ܓܘ ܒܓܕܕ ܐܝܟ ܕܐܡܪܝ ܓܒܝܪܐ ܝܢܐ، ܗܘܝܐ ܝܢܐ ܒܢܘܢ̈ܐ ܒܢܬ̈ܐ. ܐܢܐ ܒܘܬ ܚܝܘܬܝ ܬܢܝܢ ܚܕܐ ܚܝܘܬܐ ܗܘܝܐ ܠܗ، ܒܒܝ ܗܘܝܐ ܠܗ ܚܕ ܐܢܫܐ ܪܒܐ ܪܒܐ ܡܪܚܡܢܐ، ܙܘܕܐ ܡܢ ܠܙܡ ܡܪܚܡܢܐ ܩܬܝ. ܗܕܟܐ ܙܐ ܝܡܝ، ܐܚܟܝ ܝܡܝ ܒܘܫ ܙܘܕܐ ܐܝܬ ܟܐ ܡܠܦܐ ܗܘܐ ܠܝ ܡܪܕܘܬܐ، ܘܝܠܐ ܙܥܘܪܐ ܕܐܟܝ ܒܓܪܝ. ܐܝܬ ܐܚܪܢܐ ܗܕܟܐ ܚܝܘܬܝ ܗܕܟܐ ܥܒܪܐ ܠܗ، ܐܝܬ ܐܚܪܢܐ ܗܠ ܒܪܚܫܢ ܠܡܕܪܣܐ. ܡܝܩܪܬܐ ܓܠܢܬܝܢ ܘܪܕܐ ܚܕܐ ܡܢ ܟܘܟܒ̈ܐ ܒܠܒܨܢ̈ܐ ܕܐܘܡܬܢ ܝܠܗ ܓܘ ܫܒܝܠܐ ܕmusic ܘܙܡܪܐ. ܗܝ ܒܪܝܬܐ ܝܠܗ ܓܘ ܒܝܬ ܢܗܪܝܢ، ܐܕܝܐ ܥܡܪܢܬܐ ܕܐܡܪܝܟܐ، ܓܘ ܕܥܬܝܕ ܒܬ ܫܡܥܚ ܥܠ ܙܡܪ̈ܝܬܗ ܘܚܝܘܬܗ ܫܘܬܦܝܬܐ ܐܘܡܬܢܝܬܐ ܘܐܘܡܢܝܬܐ.